Rabi wula, ya Rabi, jane. Ya Rabi, yo, bi, yo, bi, yo. Jane. Kabar mona danna. Jane. Sulemana mone. Jane. Ontumo bi du talabala. Jane. Turute largi yo. Jane. Menga zema nye mone, mon be sono nyono, cite tulere, cite tulere, me kale dembo. Jane. Turka mi ma sogale wange. Jane. Bisi berma nye mone. Jane. Furwi mwe waga talabala. Aradio gambiri no yo. Kancini welo ki. Bona gada one. Hago tawa firi nyona. Bia kamo ya Rabi wula yo. He waliri ya Rabi yo, ya Rabi jane. Ya Rabi wula yo. Waliri ya Rabi wula, ya Rabi jane. Assalamu alaikum ye Burkina nyono. Assalamu alaikum ye Bulugu nyono la. Nti yada bisan no le uma duniya haba no wa. M yada wa. Wassalamu alaikum ye duniya ga no la. Assalamu alaikum duniya ga no la. Zamala nti yada la. Jumboere le yati yada la. Garu jumboere menga. Zamala nti yada la. Gomba gara yoti yada la, zala nyumbere menga. Radio Gambidi, yinimba ye radio. Radio Gambidi, yinimba ye radio. Da ino Bisano kana domle ke nogo kan nogo ki zuma hilen leo dokta wakati bu kan ta simbiri wakati bolin hira ke ara danga ni ne kunta bile muniri wergo an hiri ha gedine toro mine ke ma zine. Sumba. Sumba ni? Munga ni nge. Ayo, sumba mumba ye. Sumba mumba ni? Ayo. Okay. Diallo Abdul Hamid. Bini ka ran leo kinana. Okay. Ana nanda, o ta tan ko turka ler ma minute bolin suru ko bokolo bana Cousin, ko dokta wakati bu bana ke minti bolin suru kede. Be ha o ta kun o war ko ke kede o bor bi de o bor yada kuma ha yada zakalama, yada solma ko ma yada. Oh, nasare jin no bro. Nasare jin be ha be. Abdul Hamid. Ba he wo nasare jin be ha be. Ha? Abdul Hamid. Naam. Nasare jeme habe ne? Nasare jeme bi doi. Ahi wi na doi. Ai, ko ba kire wo nasare jeme habe. Nasare jeme na we. Ko jaba Abubakar Hama, ha ya. Ita done ke nasare we le taki yoma. Aya, an bi mi to kina nan be oto sinko ya da zonzon, zonzon kina ko bokolo bana bo Abdul Hamid Diallo ke. Zonzon, zonzon kina nan be ko kasbu busi ko sisi gansibi na so kina nan o salabar ba dalen kina nan hiro dan o sama bi nyama kina nan ko bra bon. Ale ko tan kai ko leku. Kire Mahmudu Halan, ko bo bulu kina nan o wujogo na o yada Kikone Karima, ko bo kina nan ko o yaba da kina nan gelle kun Turkan lew, ko yada Busanna ba tanga ma bisan lew, raka Turkan, raka tu bikin na Turkan, Dabone Sayuba kere le nyo, tanagda bembi, tarjema yaya, ko yada bundo, duma yelbi sulgani dukani, dule dabone. Dule kunta Turka nogro nogo kan nogo ki zuma hile dokta wakati bu kan ta simbiri wakati bolin hira ke ara danga ni ne kunta bile muniri welgo. Bi mi do kina be o ta ko o ya na Turka luba nogro ma o maniga. Ni yalla sumba dunara, le ni yalla sumba nyinta. Le ni yalla sumba dunara, le ni yalla sumba nyinta. Lare manje nadu, lare manje bulo, lare manje bulo, sama manje bulo, ganga manje manje, lare manje manje, lare manje nadu, nonka gwer ma lare, lole manani. Lare manje nadu, waya bandu sange. Lare yir fo nyalo, lare yir fo nyalo, da lare yalu nyalo. Lare gelu kemba, da yiwu gelu kemba, sira barke gelu kemba. Lare gelu dulo, teka bala no, nonka gwer ma lano. Waya bandu sange, lare yalu nyalo. Nogo kan nogo ki an kina ne be oti tan ko ya na yada Bisano bro. Bisano bro leo be yi bala American no bro doma be. Ko yada zampu marma yagma kina ne. Mi to kina ne be oti ya naram barka kina ne kane miniti suru ki oro ti gyoba na Cousin bular ki suru bu suru bolin hira bu karkwar ki singe. Kane bu sabrar ki singe bu sinyar ki ne ho bu sodar ki singe bu sabrar ki si 78 89 68 74 kon owu kane Bisano bro sarbake. Abdul Hamid Diallo. Naam. Aloge? Wi, lafi ta. Lafi ta wana. Merci beaucoup. Ebe par be. Lafi ta. Ebe lare be. Aize. Ebe kan sulmi ai yumbere me ko wana. Enka simine nyumbere ma kena. I komo wa. Me ko, madame American be. Ko, ai. A nyumbono guta be. Madame American kiwe yiwa. Ai, mwando. Ta, mota American. Tamo American. Abo praku. Abakara an yumbere kumo baba. Abakara mo bure gale. Wodo mala. Madame American. Ibi leba nogo wa, ibi leba nyinta wa me. Kibi lare kam be. A be nyumbere kale. Nyumbere kan go wa wa. Aya kale. Ai, awa kale. Abdul Hamid Diallo. Naam. Nogo kan nogo ki, nyinta ka nyinta ki. Nyinta ka nyinta ki. Bon, ko nyinta ka nyinta ki be. O ta ko turka le nama ya ko bangara bro. Nana birim petit dora. Petit hina bonsungu be na ge. Bonsungu, mo dokom ka taw. Nyinta kan le me make. Voilà. Kone ja. Mais la lo pore ko diga wa. La lo na. Nda man la la. Ilgo. Nda man la lo. Wai. Nda man la la. Ko, wallahi, aben ka di. Abenga, Diko, hina mi, Diko. Umaru re, Diko Umaru. Umaru re. Do, bo na bilin Umaru re, ape aka pe Umar Porga. Umaru ya. Bo, labi minto na bilin Umaru re bala, kumena Umaru bala. Umaru. Bonyane ba wonde, nda yeno, ndi yeno kama. Ka wo nyi ba kone duniya ga, eh, amenga to wana wa yere tare. Yada, yada. Yada, yada. Hey, jeno sembe pana. Wono mi yina kontora ba. Wai no ta woma da no ba ko bi. Jeno ba ko kontora be. Yada ye, unza ye, kundu. Yada ye, unza ye, kundu. Jinno ba ko mbare. Jinno ba ko yare. Halidu mbale. Bure mbada, eh, eh. Jinno ba ko mbada, eh, eh. Aliru do abada, eh, eh. Garan wo nyimbono yada, eh, eh. Bure nyimbono ra yada, eh, eh. Jinno ko nyimbono ra yada, eh, eh. Biro nyimbono ra yada. Bergro nyimbono. Jalo midu. Bergro nyimbono. Na wa ya da bergro nyimbono. Ki ya da ka. Bergro nyimbono ya manga ba ma bala. Abdoulhamid Diallo. Naam. Wakati ba ya ku. Wakati ba ya ku. Ya ku be. 25 50 12 38. 25 50 12 38. 78 89 68 74. Ko diga, zini lenkan burbuda ge. Bon, ke be zini lenkan burbuda. Ken kele kan da, ki bako. Kun kwane ko. Allô ? Bonjour. Bonjour. Radio Gambidi. Oui. Allô ? Allô, a dom le. Allô, Dina. Lafi tambala. Allô. Zinzi tambala, kara bide wala bisa dida, bisa wakati haba. Mun ta Yakuba Bambara ya. Yakuba Bambara, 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 domena ba Bambara gana bala wege. Ya ko ya da paga. Aha. Paga mun da ya ko ya da. Ki ya de, da ya mana? Ai, kai. Ya ki sana ma ya. Aha. Ko ya da alga ma ya. Ko ya da doktor ma, Kader Bambara ya. An ko ya lura na kata ka goro de ka lu wa lo. Aw, an kunyi dali ki hun ki kun wa. Wala, kuma je na ko kuma ke. Je banda. Abo kele lugur boro kona. Kun hasin tin da mana. Lugur wa guru sora. Na do. Wala, wala, barka ba. Barka tango ta Bambara. Ah, merci. Barka tango ta. Nyintaka, nyintaki, nyintaka, nyintaki, nyintaka, nyintaki. Nogo kan nogo ki, Abdoulhamid. Yeda, hab gambe lenkan bulbuda. Bambara. Mais an luba nobro, on leba ka bilde. Hein? Kon to bo so so ngale na tontini ba be ya ta be ma. Allô, a simbriki? Oh, a ganya bo. Tazama ya ya ti kan kere le ya ti kan dabone. Saiba. Eti kai. An zombra salam. Beni yara, an yara écouteur be kena wa. Zo, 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 kina be ya. A simbriki. Oh. Kere Léon. Ouais, allô. Aya baloge? Amen ban. Fa. Ere bona? Ouais, mon bleku. Aw, aw, an kani gele kewa. Amen, amen. Fa, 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 fa. Uti ayere ndo mo kono. Wallahi. Wallahi. Ayere ko to, o to mize manzu. Tare ro ro ba da mane sarwa. Hina da mara mize zuke zuke gani manzu ke. Na yuwe. Mo ho brand wala bo wa. E bala brand ne? Bari le mama dame ya. Petit kibi. Oh, mo si do bi mo wa ko mangeda. Ri ko kwa mana? Wa. An tarjama mi yiwa, wo ko be, an tarjama ne. Hisi se kasila hutawa. Na yiwe. Aye. Mo ko ya de ya. Ara, Perezida ma, Kele Mamuru wa. Aha. Ko yara jega guwa kar ma wa. Aha. Ko yara bille kare ma wa. Aha. Ko yara Dabone sewa ma wa. Ko yara ndoba ma we tarjama ya ya we. Tarjama ya ya. E na yuwe. Mungen dinin de haban wa. Ko yara so na ma wa. Anti ya da le, a si wa. Mo si wa. Mama. Me anti ya da ma ya. Aha. Ko ma bolo ya. Aha. Allô? Aha. Mais ko ma bolon wu, ko mi kere ya. Aha. Ko yara ke ma Seydou ma ya, da ka yara me ya. Aha. Ko yara ke ma Seydou ma ya. Aha. Da ku ke me ya. Ko yara ke ma Issaka ma ya. Issaka. Ouais, da ka na butiki so be. Amba ka yi kuro do ba na wa. Da ban yo ti barka da guta wa. Barka guta. Nogo kan nogo ki, han? Aw, gersin ya yandi telefon be a domle ke. Ina, bon bagadi nda. Bene gare, a lo ke? Bene gare ya ko ka, ko fore suma da ke. Compaoré Soumaïla. Amari ta ka ko, ta ke ya wona. Ama. Mun to ka ko be ya, mun to ka be radio Gambidi bro be. Aha. Ami din tin tan na abana. Ami mo ba. Ani bo wa. Aha, mo ina. Aha. Apa ya kane ala kane ni roke. Mo ya ma le. Voilà, ko mo ko bo kene di mo ya. Aha. Barka guta. Wa ya ala kane ala kane ni roke. Aha. A ka ya sa da ala ka kene mo mo. Aha. O président kala ka o ni kelo kwa ai. Aha, aha. Elu ka era ka to ya o ni kelo, radio Gambidi o ni kelo ya ro. Go ku sino kam kumo no ke. Ko mo bata mara Amerika. Amerika. Da ka do ma be. Ga o do ma wa. Go ai, mo do ma be na. Voilà, ko yara ne. Ka lare ko ma, ban kara lare ko ma wa. Voilà, ko ma ji mo ka. Ka wa o sa ka radio Gambidi lo ba no o di ti so. Alors, ko yara ji a chuk. Bon, wona adua ya so ka da. Barka, barka tau. Allô. Allô, grand frère. Allô, domle. Allô, uti zera. Lafi ta. Mohamed Bayre, Nabi Yaro. Eh, Mohamed. Ouais. A lo ke? Aya, ba mo fi ya. Bo fobre nta ki ko won. Ay, wallahi, fobre, wo fobre bere kai lafin ta, wo fobre ta. Barka ta. Yara wa ne ka ya. Izan zini. Semi an ba sa nyinta, nyinta ba sa nyin kana. Mu jabra. An nyinta na mu bobro. Nyinta o ka ne a wani ba sa nyinta ba sa nyin kana. Oh. Abdul Hamid. Abdul Hamid. Bisa dida kan gwa ba ke. Ay, lafi ta. Min si bangwe. Amina. Wallahi limin kwai mo be ni yara na limin peren kana wai. Taro ma ka ki ga use kare man la na. Amina, inshallah. Ambo, o barka da kena. Wallahi wa me so ma yenta pa. Ambo. Abdullah no nu wutin na ga ma mu ya. Ambo. Won kare mare yenta wa la ransa. Ko go yaro kare so me won la no le da wa la me. Ambo. Na to nu wuti ni birbi da na farba so ben na ya wa la me. Ah, OK. Iya, ma le. Morso kai. Vitalo. D'accord, ebre troka ma naka. Aziam, aziam, 11h. Aha, kandi ku physique, OK. Voilà, OK, donc bonne soirée à vous. Voilà, barka tau. Barka. Abdul Hamid Diallo. Naam. Fofo. Ndei. Allô. Mohamed ya bo Muria. Mohamed. Bambara, Bambara, Bambara. Hein? Woko yara ngwas won kele ya. I gwas wan zini. Ligiri Toronto. Ka Labike. Yakuba Kofere. Asana Zogona o. Asmao Nabi Yaro. Voilà, ka ngwa ke ya gan mo le do kwa mo yara na mpa. Fa. Voilà, barka tau. Nogo kan nogo ki, Abdul Hamid Diallo. Allô? Oui, jere nge. Lafi tambala? Lafi tambala. Aya ba lo ge tarjama nda. Tarjama, allô, jere ko. I sir wi gumunu nda. No ba ye. Aya, i baba mi nene wa. Eh? Ko yara ma lo ga. Lafiya tambala. Ko yara mi nga ma wa. Afa, ki yara mi nga ma na? Aya, an dorin yara mi nga ma wa. Ma yara kilo Léon ma. Léon? Ka ando kilo. Aha. Ko yara na ma. Da wani Seba. Bari wani Cyrille. Aha. Bari wani Marcel. Aha. Emo diara na ma. Ao. Wike mi yara ze kuma numa. Aha. Zampu Mare. Aha. Mo diara numa. Ao. So la ka ti gi mo diara numa so. Memba ye. An yara Sorgo Musa ma. Sorgo Musa. Fa. Kere, Kere Alai. Aha. Tarjama Ilyas. Tarjama Ilyas. Aha. Jawo Rasmane. Jalo Rasmane. Jawo. Jawo, Jawo. Jawo. Mungane so be wa. Aha. Beno Kasum. Aha. Sana Useni. Galbani Damin. Ami ara malewa. Ni ara Imara ka tangani ma. Imbara be. Tangani be. Atumi ne ki baba baba nyamurwa. Kwa ni ya ni ndi mo tule. Ao, zinda ba ye. Barka tanguta. Ge dine a bon di telefone bule mbe ni gare. Ta bene ka bon di tare. Bon bene ka ya kan ke. Kere le mo. Ka Mohamed. Ko be ya mo mota we, tinga yara menga la le ni. Ke be le ka mota za wo, Jebre Seni. Jebre Seni. Ka mota ko bi ke Bomale. Bomale. Ko be ya mota we, pinga yara mo chama za sarf kono ne. Aha. Sar pan kana hala re ka, yeni yoro ko pai, ayan ngoke, ayan roke. Aha. O, bene gare ya, na ko mo yara, na ngan, ada, anyi ne, Gambidi photographe. Gambidi photographe. Voilà, hanini. Voilà, ko ya mo yara, mo d'accord ne, ta yara, mo sa, Jebre Abdoulaye. Jebre Abdoulaye. Voilà, voilà, bi Carrefour, abi ni Charles de Gaulle Carrefour. Mara. Allô. Lafi tambala. Zinda bani ye. Ai, buka tambala ra Tomboi. Ha? Kere Sedu ara tika na yoro bili. Zone 1. Ligide, ligide yaro gidembe. Mo lembor kurma wa, mba sige. Ok, mo tige mana si. Kere Leon. Amina. Barka tanguta. Zinda ban yot, barka tanguta. Aw fa. Zinda ban. 78 89 68 74, 25 50 12 38. Domleke. Allô? Aw, bigan king. Abdul Amid Diallo. Naam. Ja ki yara zima dota hanu. Kun yada awo das bu Ramon Sana yaro bu ya. Ramon Sana yaro. Aha. Simbini bu aton yaden limam. Yaden. Simrigi. Ala tijenge. Lafi tambala. Zinda baye. Buka tambala. Dabone Sai ba ya kine ne, bu kine ne ya. Son tarana. Son tarana. An somur kongeren. Hai. Somur du ho. Ha? Me du ho wa lo ke. Wo. Ai, azinda bai. Okay. E ka de ne ya. An din ke an yara me ngama ya. Mo kalen ke ma yara mo baba dine Dabone Idrisa ma ya. Dabone Idrisa. Ya ba Dabone Seli ma ya. Om bombo wa ya la ne ya ba Dabone Nuku ma ya. Dabone ta ha ya. Kun ke nan ta kusuru ya Dabone Usman ma ya. Dabone yara Dabone Salif ma ya. A bikuri kere kon, an galla kere mo amro kere ya. I zalda guna gorga nere mige. Bele ta ki ka Amidi tamanda. Yina. Okay. O yara président Kere Mamudu ma ya. Kere Mamudu. Oui, kan ya sina ana koso wan ya. Ka le na di ya Kere Sedu anti rigre ya. An ya dal makan ya da Kere Sedu butike ma ya. Ya da Kere kan ya butike so ya. An ken kere an ya da Kere Claude ma ya. An ya da Kere duka to kale bulele ma kere ya. O ya de ma ya ya. Voilà, ambe son, bin ane du to bol no, e mundu no bro. Bwe ke be to wale no, e? Wa, on loko mo. Aya, iri kama gen ya kiri, shuru bo. A bo mun lando kama na kawa, mo ya kawa ko ya mo. Aya, iri kama bia kan ya ki ho wa. Iri bia na ni du men wa ti tra, bro wa ti no. Ai, mo menga leben lo da mai, ai. Okay. Ko ya ko bon dire ki be mama ya. Amidu. Iwa ndiga kele ma menga hena ya. Awa ka kele yara bani. Aya, baka hina mama, burga mama. Ele ke naira. Asi wa. Ele ko ya da Dido Adama ya. Kan Diko Adama ke. Diko Adama. Bari Yaya. Bari Yaya menga ya bale, hoka luyen, iwo alewra ka yara bula radio han na. Ha? Wi ya da président bene. Kere Mamudu. Kan Jebre Bene Gare bi. Kana dakoro ki Jebre Amidu mo yuru mi. Bandago Yusuf. Bandago Yusuf. Wala mo kemba mbe. Mo ya da Bandago Mumini so. Zilo go ko ni waka na kwa ya da le ni kwai. Bo, wo ya da Bisano won ko ai. Elu ya da ne elu mana. Mo ai la da Bisano la no ka, mo la lu bela lo. Ke bakina no be. Ke do paro i pi kare yene sono de. Ai, abri Bisa mamba kuma ya da na ba dole. Ok. 25 50 12 38, 78 89 68 74. Ala kati bikin na tutur kanoro mala katri yar karpala. Ala ti yam tenga haya katuton abilbida. Boro ti si sini, no sini, haya katuton. Zambu Made, katuton na kibar ba. Gor Banka, aw, Zinda Banda, katuton na bida. Ala kati bikin ni le, ati turkan Radio Gambidi mabala kana, dom le kia simriki. Dabone Saiba ya, bom ya. Ne pon ya da na bini da ni ma kanga da ya. Wala ya ta tuton, ya da Mingala ya. Ya da Zambu Made ma ya. Wana tutu kibar ba wa, ko odo wa loge. Aya, Zambu Made ati kibar ba lola ha. Oh, i ken kire ya da jeba guwa kar nero ya ku. Nasara gembe bene. Dan tu foto ma nyele men nero ya ku tir ko mina ba. Oh, anya. I ken kire ya. Ya da banda ho chuma ya. Ang akara yin takiya. Ya dan tuka jerwo, jerwo kat turkale bilele. Yu ikina ganda sarma wa loge. Kona don Dabone Saiba. Wallahi, ka yi kure ti jana da yaro go bikire. Wo, barka danguta. Asimriki? Allô. Allô, asimriki? Asizei. Lafi tambala. Asizei. Zinda ba yara tombo. Yere Fatima sa. Ala dubu si ku a sungo a bildan kina. Ha? Me ku a dubu si sungo a bildan kina. Dubu si bangida wa, ala dubu si bu hosi wa. Aya, iba hin woro dubu si bu. Abo. Ani bile. Ana bile bo irin tukuni dorbin hirne. Ata ga kuma bala. O ai, an kata ga kuma be ha jinna bai. Koda le ya. Ne ku ya da wa. Awo, oro ti jin kina ne. O, ku ya da Jalo Amir ka si bin baya. Mun wi ga mada. Aya buduga bushe man de henna han. Ha? Kunya, ha? Na ya buduga bushe man de hena handa. Wo, agwesa. Kun ya da zininga eza ya. Dan biri photographie ya. Koda lenda antu yo tobro mun no ye ya da numa. Boran to turkan bala. Awo. Barka ta. Wata barka danguta. Muka da na zibar. Amin, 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 amin. Barka guta. Oh, hawga mu sukenda. Sosan. Wilgo. Ha? Kere Fatmata be nyintan ya Gambidi nyumbonno. Wala a kam hena ke, Kere Kortimo ke. Jebre Ramata ke. Wala u ya da le ne kwai. Bene Gare boda. Bene Gare. Bene Gare be Kompori Mahamadi di Mingala. Mingala, bo ma yi Mingala le kane ya. Wo salon da wo jiti kan kere. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka, Jallo Hamidu, mo salon da no so. Musa Abra. عليكم السلام ورحمة الله. Ka woni mo no ga da le mo mburu dara. Ne mo no ko na Gambidi wa, mo ga da le mo na tuku mo ga da wa lo, ko mo ya da wa mo kana larabci. Awo. Ilare ke. Kin kana lare ka fami ki jili ker buru jili. Ko ki mata sen mweni. Belle gara ka bide bu dina be mo ya da ni. Ki yulle o so mo ya da bro ni. Kin ma ya da papa ci ko ni karim ni. Ya da Gambidi wo Gambidi men ta na to ka Madina bana ganam be sa mo ge jili mo ya kanan ki. Mo ya da Allah re Maryam am kana nyin no ke sabaw. Ayo, kamo yere mbon bidde. Barka tau. Mara, bera du fongwaram. 78 89 68 74, 25 50 12 38. Ko diga zinti téléphone mu ge. Bene Gare bo hawda. Bene Gare. Ala, Bene Gare, abo mo dia. Mo nga na ba, mo nga tu na ko pore, mo ama di mo nga na be. Wa ko ya mo bo yara na, Kere pat pat ya. Wa, wo, bru ni ara no, la ka ko sa ka mo ni no, wa ga wo mo, ta wo ga ara wa. Ala bo no, wa, kere mo na wo ya ma wo de wa. Aw. Wa ka wa tu ka ma, kere pat pat, bele ka le ya ka la wo ka ngra. Aw. Ka yo wa na tu ka ga bi ga le ya. Wo da wo bru ya da na ga me ka la to bru ya. Ye bru da ma ta, da wa ta na, wa to ka ta go France, bru wo ra do la. Bon, lare kan yumbere. Bara ka burana tolorona ke yumbere ko gwa lare be ko wa. Allô, allô. Ouais. Unje unge. Ai, unje unge mala. Go kusibi tare tange. Ai, ina yarba mo boko bana hure ba, ile haba. Hure ne? E ba yarba. Ai, e ba yarba konara. Bala ke bwe du wa du go itete yarba bong. Aba, iri gwa lon lare wa katange be ya. Iri teke ke, bom lon tene. Ke ko piteri ula kana wa, ya kama katange wa. Ba, hunje umata. Oh, ai, i ada hunje na mai ko wa. Tama menga, wala. Aha. Ba, tabana ya. Tabana ya ne? Wai, luka yarke. Luka yarke. Kumana na, ya kula kiri hale meya. Aha. Kere ma bulu hale. Kambi ni gare hale ke. Iko ni gari ma hale ke. Bana au izu kwa tebe. Ko kuma kuto be hale me ko. Kele una tuna. Ah, renda goni bar bulo honda. Ne lale. Tuna sino ko wende ngano. Ai, zaba kino rondo me ra hande. Ati ba wa kamenge. Lani bana ramene. Me ati ba wa kamenge. Me ati bana ren menna. Me kino ro, sa kun to me ra be. Gina ona. Aso gi jogo na ngira. Jogo na ba mi. Oh, wa kure. Barka tango ta. Nogo kan nogo ki a domle ki. Ta jema. Ah, ya rezo be menga de. Bisa kone? Ri duge. Ah, ora, ara lir bu bo menga de. Ka bwa sula bilda. Asimrike, oh, began so ke, bimito kina na be nogo kan nogo ki. Oh, Abdul Hamid. Naam. Ah, amna na de. Kiri bwiti jogo na habiya. Ba kele ge hunje wili tang, go ko si tali li tang. I yarwa, ko yarwa, ko yarwa huri bali akonawa. Ay, ay. Oro sira ko ayin ona hiye. Asimrike. Asimrike daiwa. Lafi tambala. Aluti dai na. Oro tubuka kinane. Kana jibar koleke. Na ba. Ya da sumbaru na. Mungam da. Mungam ti ya da le. Mungam. Abu nunta ta. Mungam. Aya borga kilima de henna na. Oh. Ai, abu mbaye. Aya la, alarma. Me wa sentiri hage. Ayo, ahibe abu tijamba luko. Wala. Ndoma, amungkini. Ndoma. Ah, iri de. Muntu jamba kiri so. Wala, akana mo an bakan bakeba. Ay, ay, do ba le kamo ma wa. Iba ba mine wa. Eh? Ay, so ma muntu le kamo ko no ba kiri ho. Ay, ay, iba ko mu mbuga man ki. Ay, hey. Akana. Ay, ya. Ala tombo. Ala haji bari ma. Ah, me ala tombo. Ay, ay. Ayo, DJ. Mera to. Bi ya da Bisa. Mon to ka ribu, da boni. Da boni na. To gonge ina sasmai. To wo. To goni. Oh, wadi me son darbenda. Ayo, to wo mbala. Aha. Ina, to wo. Aha. Ya tun na hale. Ah? Ne to ko nyan tun na gilla. Nyan tun na na, Salfu, Salfu te benge. Ah, Salfu te hali bisin kambo. An Yakuba. Yakuba Salfu hali bisin kambo. Oh, ai, ai aga kumba. Kaba kan ba ku da bo maniga. Ah, an ki bogale bwina ko ho. Ai, mun ta ka. Oh, ai, wa. Sinka mi kale ne luka mono. Oh, ai. Kana yele luka mo ngera na zari. Ai. Ale mo ne sinka mi. Ai, jam jam na ko sumba be na bonda kiri. Sinka mi ge. Aiwa. Sumba mi ka tanda zana sila be mo makai. Ai, ka ya dawa. Me ya mbi ya da bi ta mo le oma. Aha. Barka tangu ta. Wusu bi barka da, Wusu bi barka ba minga. Ah, me kara tan. Ai, ta sabu haboro tambala. Awo, awo, tu barka tangu tawa. Au revoir. Barka, barka, barka. Amin, amin, amin. Ha? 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 Tiga bini gari kata apa bolo? Ha? Wo, wo, wo. Minga lale. Assalamu alaikum, Aidan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya isu ganda bo isu mo ya dan. Aha. Kawal kan da budu kun nan ta na tur ka Madina mo ya kanan ko wa. Kuma kina ta wen ta ya yaro ma ya da Yakuba Sheke benani. Aha. Alhara ki. Amon kota. Kana alhara ki. Mo ci soro na saba buso mo, mo ya kanan ki jilli. Aha. Ina zabu madika ne yama be mo ya kan ki. Aha. Kana turku ki jilli. Kuna so so kan kar palo mo ya kan ki kana turku ki jilli. Tombra salam ka bidda dina be, an ya da na gidan be ki wa ku kan tawo. Aha. O ya ko kan bro kai horo yoro bo. Barka tangu tawa. Alo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, domro yomna. Lafi ta. Lafi. Awo. Dene ko zalo. Dene? Bene ko. Bene ko? Batogoma. Awa tombo, Batogoma. Alo ge. Lafi ta. Dabri yin la. Ba fobre be yiki ko wonge. Aya. Ki yara zini. Ah, acem, acem. Abdul Hamid. Naam. O ta ko turko hamaya. Ko adiri o diga bob hoya ka unnon ta bilin gara ngunga. Na, bulu tawana ma bulu bulu mujero wanta. Ko wa kabala da bulu bulu. Ko bulu bulu le da ba ka we ko da ya. Bulu bulu bi gwa di min be ni. Aha. Bulu ya fam. Hare ya fam. Zanga pide no gora ya fam. E bulu no we na fula. Ye mo ye. Yuna nyora mo ma ya mer kuya. Sitasi ni tababara ko nyoda ma. O ya fo da bulu bulu na. Awo. Aso so ki ye. Asimrigi. Alo, sindele zeiwa. Alo, Amerika no doma. Wallahi, ntuma Amerika mu je dina mo ko sona bakare bekina. Amerika la bilde hana. Ntuma Amerika, airport mon ta hado wa. Airport hina yoda mura airport mena. Wallahi, bi sarba kan yara no mo pili no ni busu no lo de. No busu no ta hoka. Ka ta ngoro mo hoka. Alo, e dom ya kewa. Lafiwa. Awa ko lelo. Imono ni ne kara kai kuma na kuma hombe. Aya, ti ko ya na jilo kina ko ba ko su da bi ba. Aha. Ko ya na fa za ga wa. E ba da to mo. Yoda, mo ba ta ma ba ta ko wo na ma yoda, mo yoda. Yoda. Yoda, mi si yoda. Yoda na de o. Ha? Ko yada, uma da wata yada, ko jimbo da anda wata yada wa. Aha. Uke mi ya ji ta kamu. Amina. Ala ba ka da wana. Amina. Ando de ya ji sa. Amina. Ko yada yo da ro jili wa lo. Amina. Mi yada mo do ma bi ni gare ben. Zare. Bi ni gare, zare lo. Bi ni gare. Zare lo, mo bi ni gare. Ah, na bi ni gare. Oh, e bi ni gare da gare. Ai, mo mi ba. Mo bi ni gare bi ni wa. Ah, ajem. Akoko. Zabu mara bi. Zabu mara akoko. Bi ni wa ni wa. Ai, mo bi je. Wa ya dan sini yo bi. Mo, ka wa bi je je wa. Mo bi je ni. Abi bi je ni ba mo ya ba me be. Ala ya ka mo ni sir minga ba menga. Ah, mu jabra. Wa ya malen doma. Mo ya be ni, wa ya da ne me nga wa lo. Mo ya malen doma. Wala mu te di mo ye so ni pango. Amina. Mo da mo se da mo wa lo ge. Inshallah. Wa ya da yo da ro jilli. Ya malen. Ni ya da ke da ro. Ni ya da ngo wo kwa wa lo ge. Ao. Abi nti tamane ka loje na ma wa. Ai. I lubano chauffeur ni mo mi. Chauffeur ko mobili ko mi yima ka ko lubano. Mo ndoma kwa wa abnana ye. Bo yan ka. Aha. Barka guta wa. Amina. Barka guta. Amina. Amin, amin. Amina. Amina. Ao. Ao. Barka tangu ta. Ao. Aya, bisa no rol ba no bala mada. Mo benta hinde. Ao, ala mada watu tong abideka. Ao. Ma bale dola bale go. Ai, mo na ma bale do ao. Hina gine dam boro bobolo bala ngori nyinga kina bobolo. Adom leke. Lafi ta mbala. Lafi ta. Ala te loge. Ni si ben. Jure nda ge ger kuti ne. Jure Abdullah ger kuti ne. Ger kuti. Ai, ai, iri gende wa, eh? Awa, mo gete ba dada. Aya, beri hina kesu ki diri hina tablo labe. Aha. Mo be wujiri ba ko ite daba ni lekuna. Wa, mo gete ha, e ti mo minke ta sa mi aron ba gete. E minke ba wa. Iri minke ta, ai iri gete wa. Mo ti gete. E aran dola ka hina bendo lo mo wa. Aha. Kanere menga kilo ya. Barka tangu ta kinane. Yalo Karim ya. Aha. Yalo Amidu. Zena ba wa. Yalo Amidu, aha. Benne gara kia. Aha. Kere Mahmud kia. Kere Mahmud. Wala Kikone Karim kia. Aha. Bandago Yusuf ke. Bandago Yusuf. Bandago Mumini. Ka Zamra ke ayimbe lema. Aha. Zamra Salam ke. A hunje watan adomage. Wa, wala Bundene Salam ke. Bundene Salam. Wala Bundene Salam. Wala. E mo dauta ya ha wala. Donc kuna do Jure Abdoulaye. Ger kuti ne. Ya, ile karpala yara Sare Usman ma. Sare Usman. Kile ku nan basa ile yara na Zampu Madina. Zampu Madi yagma. Wala karpala yan so Yabre Haruna. Yabre Haruna. Yabre Musa ke. E mo dauta ya ha wala be. Ot barka da Jure lai. Wai. Itu ton ki ba gente de. Aba, mo gente ba lede na wadawa. Aya, aya, lede singi. Ai, ko eri wa ko ta tayari yo, na tayari to ma zera wa. Na sa re gimi ge. Eri domo kana cho oro kuma mina, aya gila na mo metri bole. Ai, awara bole. Ai, mo jindi bar badalle. Bala na wa. Na sa, na sa. Ha? Mana mo di 2 metri zan la, eri ka le. Do iri so 2 metri ku hewna. Mwe, mo 2 metri. Ay, ay. Ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ise Jure. Jure lai. Seulement mini bani kida. Mo min ke be ya wal ma balen na. Allô ? Oui, allô. Mo min ke be ya wal ma balen na. Ai, hos na wala ma. 2 mètres, min ke bi malen wa. Ai, ya, ya, ya. Yalo Amiru. Ai, ya. Awa jo. Lafi ta. Ni si awe. Si awe. Awe. Mo tayari ni zana bu ya ambur ko no music sa. Aha, d'accord. Awa kam tayari ka awa bur kumale. Mo ai, mo ta 2 mètres 20. Donc awa na jindi ba kalonge. Amina boya ka mi ka boka. Nda ino bisa no sura bahanya Radio Gambidi bulembe, oti yar naram barka. Muti zuma zina kolo kopo bana kuze. Abi mi tobe karabo aleta ka, mon numéro ma ragla bilda 78 89 68 74. Karata tala zenda mbala wala ba 00226 78 89 68 74. Amontobi Muniru Weligu. Oti yadanaram barka, arale o karata Turkanoro YouTube bulembe. Mintobi wena tu wakati kole ko yoroba na kuze. Oda ino kunti Italy, bikin ni karata Turkanoro, kana a wakati ki oti yadanaram barka. Na, bulu tona ma bulu bulu mujero wan tao. Wa kabala da bulu bulu. Bulu bulu le da ba kawe ko da ya. Bulu bulu bi gwa di mimbe. Aha. Bulu ya fam. Hanga ya fam. Zanga pide no bora ya fam. E bulu